Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Ожысь ветеранъёс но фронт мышкын тыршемъёс синъёссэс дунтэк эмъялозы. Туэ операциослы элькун бюджетысь 600 сюрс манет висъямын. Куштӥськы юонлэсь, юртты мукетызлы. «Родник — трезвая семья» клуб юонлы пумит валэктон уж 30 ар ӵоже нуэ ни. Нырысетӥ удмурт операез кылдытӥсьлы, нырысетӥ удмурт симфониез гожтӥсьлы, дано крезьгурчилы Герман Корепановлы туннэ мемориал пул усьтӥзы. Ожысь ветеранъёс но фронт мышкын тыршемъёс синъёссэс дунтэк эмъялозы. Ижкарысь син эмъянъя элькун больницаын 2007-тӥ арысен вылӥ технологиосты кутыса ужало, операциос лэсьто. Туэ операциослы элькун бюджетысь 600 сюрс манет висъямын. Солы луыса мынӥсь арын 200 ветеранъёс улон шоры мукет синмын учкыны быгатозы. Мы оперируем пациента с помощью оборудования, которое позволяет ультразвуком раздробить мутный хрусталик через малые разрезы, порядка 2 миллиметров. Ижкарысь син эмъянъя элькун больницаын операция мынэ. Со 15 минут гинэ кыстӥське. Вылӥ технологиосты кутыса быдэстӥське. Катаракта висёнэз синъёсты вандылытэк йӧнато. Таӵе амалэн эмъясьёс кунгож сьӧрын ужало, Удмуртия но бере уг кыльы. Микроскопен ведь золаське, умой адске. И соин ик со, кызьы шуоно, со ранаосыз кызьы ке соосты умой учконо и умой вуроно соосты. И соин ик али умой операциос ортчо. И калыкъёсмы туж, соос умой операция шуо, адӟонзы умойгес луэ. Син эмъянъя элькун больницаын арлы быдэ 5 сюрслэсь трос операциос лэсьто. Ӝыныезлэсь трос катаракта, дыж висёнъя. Постепенно, постепенно левой синмы адӟемысь дугдӥз. Анализ сдать кари, и так сыӵе вуи. Катаракта. Дась быдӟасько, адӟисько, тӥ. Азьло уг адӟиськы вал. Наверно, адӟо ни. Удмуртиын улӥсьёслы операция лэсьтӥське дунтэк. Дун тыро син хрусталикез понна гинэ. Нош ветеранъёслы воксё но коньдонтэк. Туэ элькун бюджетысь син операциослы 600 сюрс манет висъямын. В рамках бюджетного финансирования ежегодно уже с 2007 года правительство Удмуртской Республики выделяет определённые денежные средства для операций по поводу катаракты льготным группам граждан. Это участники Великой Отечественной войны, трудового фронта, репрессированные, приравненные к ним лица. Син висёнэз дунтэк эмъяны нырысь вазиськоно ёрос поликлиникае, бӧрысь направление басьтыса син эмъянъя элькун больницае. Туэ ини 200 ветеранъёслы дунтэк операция лэсьтозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Елена Лебедева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе юрттэт ветеранъёслы зэм но кулэ. Улонзэс жалятэк ожмаськизы соос фронтын, тазалыксы шоры учкытэк тыршизы фронт мышкын. Сьӧлта черкогуртысь Нина Ардашеваен пумиськылӥз Вероника Ваулина. Таиз девере, таиз золовке. Нина Ардашева ӝажы вылысьтыз туспуктэмъёссэ бугыръя. Вашкала сьӧд-тӧдьы туспуктэмъёсын ӵош туалаосыз но вань. Нина Степановна соосты ӵем уг потта. Уго мӧзмон но бугырске, секыт аръёс но тодэ лыкто. Егит вакытсэ уго война басьтӥз. Быдӟым ож кутскыку солы 14 арес вал. Нина Ардашева секыт аръёсы колхозын ужаз. Возёсысь вань валъёсты оже келязы, ошъёсын гыризы-кизизы. Уй но нунал шутэтсконэз адӟытэк. Чыжы-выжыед но, сӥньысед но, ежыед но медаз адӟы ни со война дырыз. Как надоело. Ужамысь вукод ке ӝытазе, отработать карыса, наряд басьткод вал но уйин ужаны потыны на ночь. Опять на ночь сиськем каркод но поткод, опять мынкод вал мар но. Сием потыку сиён ӧй вал, нош али си вал но, уг поты ни, вера Нина Ардашева. Ож вакытэ ваньзэ фронтэ келязы, нянь пыжыны но ю-тысь ӧз тырмы. Сиёнэд но мар вал, куар, пушнер, пушнер но деревняын домады уг тырмы вал. Дом котырын. Калмез дуре мыныса мешокен вайком вал. Квитанция сёто вал магазинэ на килограмм хлеба. Опинэн сурамын вал. Вот такое время было, война дыръя. И сое сиса бертӥськод вал кӧдзык няньын. Бегивать сиса. Ой, война дыр туж очень-очень досталась. 1943-тӥ арын ини ӟеч ужамез понна Нина Ардашеваез медален пусйизы. Быдэс улонзэ Нина Степановна колхозын тыршиз. Туннэ солы 88 арес. Тазалыкез ляб ини. Озьы ке но, нуналлы быдэ ыркыт омырен шоканы, шундылэсь сиёссэ шӧдыны капка азяз пота. Вормон нуналэ но Нина Ардашева одно ик синпелет доры мыноз. Ожын бырем солдатъёсты буре вайыса, сюсьтыл ӝуатоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун тӧро Александр Соловьёв туннэ Москваын ужа. Ужан радлыкезъя пӧртэм пумо пумиськонъёс чакламын. Кылсярысь, Александр Соловьёв кенешыны чакла Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсеныз Аркадий Дворковичен но Туризмъя федерал агентстволэн кивалтӥсеныз Олег Сафоновен. Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерство пенсие потон арлыдэз бадӟыматыны курыса вазиське. Ӵектон кутэмын луиз ке, кышномуртъёс но воргоронъёс пенсие потыны быгатозы 63 арес тырмем бере гинэ. Со сяна, коньдон ужпумъёсъя министерствоын куштӥськыны куро дырызлэсь вазь пенсие потонлэсь но. Нырысь ик мугзэ валэкто бюджетэн. Пенсионеръёслы чаклам тросэз тыриськонъёс герӟаськемын мерлыко выплатаосын но льготаосын. Коньдон ужпумъёсъя министрлэн Андрей Силуановлэн верамезъя, соос адямилэн ужаны быгатымтэеныз герӟаськемын ӧвӧл. Озьы пӧрме, адями пенсие потон арлыдэ вуэ ке, солы пӧртэм пумо льготаос чакламын. Нош со шонер ӧвӧл, лыдъя министр. Со сяна, пенсие потон арлыд будэтэмын луиз ке, демографи удысын кылдэм югдур но сокем уз шӧдӥськы. Уго матысь дыре зол шуккоз ужась киослэн тырмымтэзы. Ижкарын улӥсьёс пумит кудӟытӥсь юонэн вузкаронлы. Туннэ калык контрольлэн азьветлӥсьёсыз Ленин ёросын улӥсьёслэн вазиськемзыя эскеронъёсын потазы. Клубной урамысь огаз азбарын аракыен вузкарись куать магазин огдыре ужа. Ӝынэз соос пӧлысь одӥг коркан интыяськемын. Калык контроль таӵе югдурлэсь утиськон вылысь кар администрацие трос пол вазиськылӥз ни, но ужпум туннэ но лэчыт. Ужбергатӥсьёс вина вузан вылысьтыз вылаз лавкаос усьто, улон коркаослэсь но нылпи площадкаослэсь матын луэмзэс уг чаклало. Шаерысь нылкышноослэн огазеяськонзы Кун Кенеше ӵектонэн потыны малпа. Соос курыт юонъёсты вузан дырез 20 час ӝытозь вакчиятон но алковузкаронъёсты матысь коркаосын улӥсьёслэсь лыдзэс чакласа усьтон сярысь куро. Нырысь ик асьмеос кулэ сюлмаськыны нылпиос сярысь. Ведь котькыӵе мед чебер город луозы, о ведь, центръёс пӧртэм мед луозы, чебер коркаос мед пуктозы, чебер сюресъёс мед луозы. Но нылпиосмы таза ке ӧз будэ, нравственно таза ке ӧз будэ, соос тазалыко ӧз будэ, кинлы со кулэ. И соин ик асьмеос кулэ али со сярысь сюлмаськыны. Куштӥськы юонлэсь, юртты мукетызлы. Таӵе вазиськонэз Ижкарысь «Родник — трезвая семья» мерлыко огазеяськонлэн. Та клуб юонлы пумит валэктон уж 30 ар нуэ ни. Солэн ёзэтъёсыз вӧлмемын шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз. Алнашысен кутскыса, Глазовозь. Малы ветлӥ вожза торе, учыослы но дыр тодмо. Ӟучъёс, удмуртъёс, бигеръёс, егитъёс но арлыдоос — соосты та клубе вуттӥз юонлэсь куштӥськон мылкыд. Котькудӥзлэн сямен тыбыр сьӧраз аслаз куректон историез. Юыса улӥсько вал, уг ни быгатӥськы вал дугдыны. Вот, везде ветлылӥ, наркологъёс доры лечиться кариськыса, со шуо кодирование. Сэре эмъяськыса ветлӥ Увае но, Татар Базаре но, там Ижкарын. Вот. И нокин но мыным ӧз быгаты юрттыны. Виктор Бабинцев клубе сюрем бераз 8 ар уг юы ни, нош вайиз татчы сое кышноез. Та аръёс юнматӥзы семья кусыпсэс, нылпиосыз атайзэс гажаны кутскизы, ачиз но Виктор шумпотэ, улонлэсь вань чеберзэ валаны кутскиз шуыса. Юыку со вера вал: одӥг стакан пива ке юисько, номыр кареме уг поты. А али уг юы, и кытын сылӥсько, отысь ик уж адӟисько, и милемлы но уж шедьтэ, и аслэзлы но уж шедьтэ. Алик Салахутдинов бокс амалъя спортъя мастер, но сое ассэ егит дыръяз аракы нокаутэ куштӥз. Пичи нылзылэн тэльмыремез сайкатӥз кадь изись йырвизьзэ. Асхат уг ни юы 29 ар, табере ачиз юрттэ мукетъёсызлы куштӥськыны урод сямлэсь. Клубе ветлӥсьёс калык пӧлын трос валэктон уж нуо, потало гуртъёсы лекциосын, пумиськыло юсь семьяосын, ортчытъяло фестивальёс, концертъёс, конкурсъёс. Верам кыллэн кужымез бадӟым, шуэ огазеяськонлэн кивалтӥсез. Без лекарств можно спасать людей. И 30 лет мы это доказываем, доказываем, и результаты практически у нас, ну, они неплохие, они, скажем, когда говорят, что алкоголизм — это болезнь, да, мы говорим: «Не верьте, не верьте, это искажение сознания». Огазеяськонэ берло вакытэ лыкто егитъёс но. Та выллем клубъёс радъямын ини шаермылэн пӧртэм ёросъёсаз. Юргис Алексеев, Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэбес ёрос эмъяськонниысь висъетъёсты кык толэзьлы пытсазы. Элькунысь суд приставъёслэн федерал службазылэн пресс-службаез ивортэмъя, санитар куронъёсты тӥямен, уж дугдытэмын дезинфекция ёзэтын, мисьтаськон прачечной но пинь йӧнатон кабинетъёсын. Вань тырмымтэосты палэнтыны 45 нунал сётэмын. Эмъяськонни кивалтӥсьёслэн пусъемзыя, таӵе воштӥськонъёс нырысь ик тупатъян-выльдон ужъёсын герӟаськемын. Эмъюрттэтлы вазиськись калыклы со шуг-секытъёс уз вайы. Вак лабораториятын лицензия ӧвӧл, нылашка дышетэмын ӧвӧл, мон игрян улӥсько, безболезненно мон сылӥсько сое. Озьыен, Дэбесын улӥсьёс но кыӵе шугъяськонъёс? Шугъяськонъёс уз луы. Сухая ремонтын тазьы ни, всё, лэсьтозы ни каллен. Туннэ вераським ни уже, кӧня коньдон кызьы луоз. Элькунын иммунизация арня ортчоз. Шаерын улӥсьёс басьтыны быгатозы корь, грипп, гепатит, полиомиелит но энцефалит висёнъёслы пумит вакцинаос. Ужрадэз ортчытыны чакламын вуись вордӥськонысен кутскыса быдэс арня ӵоже. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос пусъё, ляб иммунитетэн адямиос шаерамы ӧжыт ӧвӧл. Солы луыса кышкытлык вань краснуха, грипп, гепатит висёнъёс алялозы шуыса. Соин та черъёслы пумит ватсаса вакцинация ортчытэмын луоз. Ӧнерчиос нимысьтыз ужалозы секыт улон югдуре вуэм муртъёсын, чиганъёсын, мигрантъёсын. Пумиськылозы прививкаослы пумитъяськись адямиосын. Ватсалом на, тазалыкез утён удысын иммунизация арня тужгес но пайдаё амалэн лыдъяське. Арлы быдэ та ужрадлы луыса быдэс дуннеын утемын луо 2 миллионлэсь ятыр адямиослэн улонъёссы. Дано крезьгурчилы Герман Корепановлы туннэ мемориал пул усьтӥзы. Нуналлы быдэ сое адӟыны луоз Ижкарысь Советской ульчаысь 15 номеро юрт бордысь. Ӵапак та юртын улӥз но ужаз дано крезьгурчи, удмурт гений шуо Герман Корепановез. Со весяклы тодамы кылёз бадӟым ужъёсыныз: «Наталь» нырысетӥ удмурт операеныз, нырысетӥ удмурт симфониен. Герман Корепановез лыдъяло удмурт романсэз кылдытӥсен но, солэн кичӧлтэменыз кылдытэмын элькунысь крезьгурчиослэн огазеяськонзы. Мемориал пул та ӧжытэз, маин туала удмуртъёс, огъя шаерын улӥсьёс тау каремзэ вераны быгато. Ижкарын туж ик трос ӧвӧл сыӵе мемориал пулъёс, вот, чиньыен лыдъямон. Соин мынам потэ вераме, Удмуртиын, Ижкарын тужгес но, тросгес ке соос луысалзы ке, асьмеос, Ижкарын улӥсьёсмы валасалзы, татын культура но сыӵе ӟырдыт пиштэ, татын вань сыӵе тодмо, Россиялы тодмо бадӟым адямиос улӥзы но уло шуыса. География тодон-валанэз эскерыны луоз нимысьтыз диктант гожтыса. Со кун университетын 25-тӥ кӧснуналэ ортчоз. География диктант гожтон — кун азьмуртлэн ӵектонэз. Путинлэсь куронзэ нырысь ик кылӥзы Омскын, отын диктант гожтӥзы тулыспалэ. Ижевск кыкетӥ кар луоз. Нош удмурт кылын тодон-валанъёсты эскерыны ӧтиськом 18-тӥ оштолэзе 15 часын. Тодады вайтом, туэ акция ортчоз ини ньылетӥзэ. Миым «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание 800 пала гожтэтъёс вуизы. Вань пыриськисьёс сертификатъёс басьтӥзы, нош тужгес но бадӟым балл люкам муртъёс сертификатъёсын ӵош кузьымъёс но. Мар луоз Ижкарысь Кызьпу арамаын? Проект дась луоз куартолэзь кутсконын. Кар администраци сяна, со бордын ужазы Ижкарез азинтонъя ассоциация но йӧскалык огазеяськонъёс. Тодмо луиз, туэ ини паркын ролико пулъёс вылын ворттылон площадка кылдоз. Бӧрысьгес инты висъялозы мугор ёзъёсты кыдатон мукет интыослы. Кызьпу арама кема дыр ӵоже ини огазея карысь удмуртъёсты. Озьы бере, кенешемын вал кылдытыны удмурт шӧмо кафе, бадӟым праздникъёсы ӝук пӧзьтон инты кельтыны, киужъёсын вузкарись лавка. Со сяна, татын ик интыямын луоз бадӟым пу скульптураос но. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом котьку сямен, ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.